आगे। ये योगेश, आप काय का? कइसे हो गे? ये तो बहू घर के रोटी हे। अच्छा। ये बांट दे। हाँ। तो बर्तन ही का? हाँ, बांट ना, सब लोग बांट ना। सब लोग बांटना हे? हाँ, बांट दे, बांट दे, बांट दे। मैं बहू ल भेजत हंव। हाँ। ये ले, ये ले। आप हो तो जेठानी हे। Hi. ओ कुरा ससुर, मुड़ ढांक ना। मेरा गजरा नहीं दिखेगा ना? अरे ओकर गोड़ ला छू छू के पांव पर ना। पांव पर ना, सबके गोड़ ला छू छू हेलो, के। हाय। हाय। तोर बुढ़ी सास ए, पांव पर, पांव पर ले। ले, पांव पर ले। और सब बढ़िया? हाँ, बढ़िया, बढ़िया। बड़ा कहाँ बहू दई, पाँव के न पैलगी के, हलो, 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 हलो भर कथे, भइ तो गे। अउ का केच केच करत हस? बिकट पढ़े लिखे कहिके तैं मांगे हस? मैं का जानो रे भाई। का जानो भाई कहे। दिल्ली में पढ़े बने, अब छत्तीसगढ़ ले के बने भाई तरीका हा हाँ, ले ना, दिल्ली में पढ़े, यहाँ बासी अमराय भेजबे ओला, जाही? सिखोबो, कइसे करबो रे? काम काम करे पड़ही जी। ओ दे, देख। ओ दे, ले देख। एक कनिक तजुर्बा नइ हे गा। ए, काय? अरे मुड़ ला ढांक ना यार, एकर बड़े, बड़े हे। अरे मेरा गजरा नहीं दिखेगा ना? मत, ओ दे, जा, गजरा नहीं दिखेगा कहा, जा। ये साला मोरे कलंक हे यार। साले ला जानिस न सुनिस। अब पता नहीं अपन के घर के औकात के हिसाब से मांगना चाहिए बहू। बड़ा समस्या हो गे। ले ना, खुद मांगे हे वो मोर बड़े भैया ए, ओकर खुद इज्जत नहीं करत हे। खुद ओकर सामने में साले खुल्ला मुड़ जाथे, जबकि हमर छत्तीसगढ़ी परंपरा हे कि मुड़ ला ढांक के रेंगे जाथे। कोनो बाहर के आथे तेकर पांव पैलगी करथे, "हेलो हेलो" कथे ददा। चार झन थूक के गीस त बने लागिस ओला। आ कसम, अपन औकात ले बड़े बहू नइ मांगना चाहिए यार। साले बिकट घाम हे यार। अरे पानी लान तो। अरे मुखारी करहूं, पानी लान ना भाई। क्या हुआ? पानी लान, मुखारी करहूं। क्या मुखारी उखारी करोगे? ब्रश किया करो। हट तो, आईना देखन दे मोला। घूंच ना, दिखत नइ हे। आ कसम, कभू कभू ये भैया ल पूज के फेंक देती तइसे लागथे यार। ये दर्पण ह मर जाही गा ओकर देखई में, साले दर्पण ह फूट जाही। अतका दर्पण देखथे, पता नहीं यार कइसे ये लड़की जाति दर्पण संग पैदा हो हे का। कइसे माथा धर के बैठे, जा नहा उहा न, खाना खा गा। का नहाबे खाबे जी, यहाँ साले मन नहीं लागे ये घर में। ओह नो। दिमाग टेंशन। सिखोबे तब बनही। हाँ, त जा ना सिखो। जा सिखो। चार झन आ रिहिस, चार झन तो घलोक थूक के चल दिस। नहीं, मुहीं ओ देवता खेलत रही जी, सब दोस ला, सब मुहीं ल लगा दो तुमन घर भर के। हाँ, त जा सिखो ना जी, जा सिखो। ओह नो। वो साले दर्पण हा फूट जाही देखई में। दर्पण ला सरम लागत हे। अरे, समझा किसी भी हालत करके। हाँ, गोठियाथस तैं जी। अब मैं समझाऊं त बनही। अरे मोर पुरता महूं समझाऊं रे भाई। अरे तोर अर्धांगिनी जी, तैं समझाबे, समझही वो हा। बुलाओं मैं? हां, बुलाओ। अरे आ तो, ए, एती आ तो। क्या हुआ? हटो तो, सामने सामने में खड़े हो जाते हो। बोले ला तो मान ले छोकरी। हाँ। अउ मांग, अच्छा वाले ल मांगे, बढ़िया हे। छोकरी, ए छोकरी। क्या हुआ? अरे, हमर छत्तीसगढ़ में आ हस त छत्तीसगढ़ी हे सन तोरा। मेरे को नहीं आता छत्तीसगढ़ी वत्तीसगढ़ी। अरे, क्या कपड़ा पहने हो? इससे तो अच्छा हमारे नौकर पहनते हैं घर के। और आप भी क्या कपड़ा पहने हो? भगवान, ले जा एला घर भीतरी अउ एला खा डारबे फोर के। मेरे दर्पण से ना आप लोगों को बहुत प्रॉब्लम होता है। अउ सुन, मोर बर मोमोज अउ पिज्जा लाबे अभी। अउ दर्पण ला लेके जात हंव मैं। ये कइसे टाइप के हो गे गा? टोनही सीखत रथे अउ मंत्र ल भुला जथे नी। तइसने टाइप के हे। हिंदी बोलत बोलत छत्तीसगढ़ी बोलथे साला। बिल्कुल सही बात। हाँ। मोला कोई समझ नहीं पड़ा। हाँ, तोला काय समझ पड़ही? चलना तो मोला हे ना ओकर संग में। तोला बस तमाशा देखना हे। मैं काय तमाशा देखत हंव जी? तमाशा तो ए जी। खाई कमाई के ला हाँ। फिर वो इतना कदर से यार कइसे नहीं कहूँ यार? गे रेहे तें ह, देखे रेहे तें ह, बड़े पढ़े हे, हमर घर ला संभाल लिही, वो कर लिही, अइसे कर लिही कहिके तेहा बड़ा ढंग के मांग के लाने हस। नहीं सेवक, ओकर सकल उकल में कहीं कमी हे? सकल ल, अरे बने ल देखथे आदमी यार। सकल ल चाबहूं, ओदे ममा ल पूछ। काबर, काबर फालतू झगड़ा होत हे? काला गोठियाबे जी। अरे हमर बहू लाने हे ते गा। वो तो बड़े बढ़िया हे, बढ़िया हे, बहुत बढ़िया हे। सब गांव भर के मन तारीफ करत हे, बढ़िया सुंदर गोरी नारी हे कहाथे। गोरी नारी हे कि अउ कुछु नइ किहिस हे? अउ का कही जा? हाँ। सुंदर बहू पाके बढ़िया। हाँ, राम राम अउ कहीं नहीं जाने, हाय हाय कथे। कथी छत्तीसगढ़ में काकर घर के बहू हाय हाय कथे। हाय कथे ते सीखी जी। हाय, धीरे धीरे सीखी। हाँ, त धीरे सीख जाही। मैं ठेका ले हंव जी, ओकर संग में रहे के सिखात रही हंव। सब गांव वाला मन मोला ताना दिही। अरे, भांचा, हाँ। काकरो घर वो आथे ना, साल दू साल सिखत लागथे गा। त यहाँ तुरते सब चीज जाके भी थोड़ी बनही जी। नहीं जानन भैया हम। ए जा। बहू, आ, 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 पाँव पड़ लो, पाँव पड़ लो। हाय। अरे, सीखी धीरे धीरे, कोई बात नहीं है। सब सीख जाथे जी। आ, पाँव पड़ लो। तुहिच मन हा दूसरा राज्य वाला लड़की लाने हो गा, तब तो घर में आए बहू, सब धीरे धीरे सीख जाथे। सीख जाथे सेवक राम, मन लग जाता। धन तोर भाई। त बस पाँव पड़ ले बहू, अइसे कहे त कहीं पिराते कहू खाए कहते, बने लागत तुमन ला। नहीं, बने वाला बात नहीं है, सीख जाही। वाह, तैसा ले ले। खेत खार में घलो ध्यान दे गा। तुम्हर खेत ले देखे, दवाई ववाई छिते हो कि नहीं छिते हो? ओ भाई, ये तो काला गोठिया पे। बुध जाहूं के, ये तो देखे तो रुके हों गा। हाँ, ये जात हों में हा। महू ला तो जाना है, कैसे भांचा? फालतू गुस्सा करे में नहीं बने बात है। बने प्रेम मोहब्बत से गोठाबे तहन सब बात बनही। हेलो, हाँ मम्मी, मैं एकदम मस्त हूँ मम्मी, एकदम बढ़िया। क्या? अच्छा, पूजा है 10 बजे। हाँ ठीक है मम्मी, हम लोग आ जाएंगे। हाँ। सुनो, 10 बजे पूजा है, रेडी होके रहना। अपन आप ला देख, रेडी होके रखना कहाथे। माँ कसम, दुनिया साले चिड़ी के गुलाम होथे, मैं ये टुरी के गुलाम हो गे हंव। बड़ा विचित्र हे, का करंव साले ला। अब भैया ल कहात हों तहू, अब सब झन अपन अपन हिसाब से चलथे, का करंव। वहू अपन हिसाब से बने करे हे। चल ठीक। भांची, ए भांची, पानी लान तो वो। ठीक है, ठीक है, आ जाऊंगी मैं। ठीक है, हाँ। अरे आ जाऊंगी ना। ठीक है, हाँ। अरे यार। जा, मैं लात पर। ए जी, सुन तो, पानी दे दे तो। अरे, का बुता है साले हा? कलंका डर जी बड़े भांचा हा। बने पूछ परख के लानती जी, कहीं नहीं जाने। यार तो यार, यार। अब समझे, मैं अइसे फंसान फंसे हंव, खा के चिंगम ह बाल में फेंक देबे ना, अउ फंसे रहते, तइसने फंस गे हंव मैं। ओ, भांचा, मत रो, भांचा। मैं रोके सकत हंव ना, कुछ नहीं करे सकत हंव। कइसनो करके बनही, भांचा, मत रो, मत रो, ले, भांचा। ठीक, ठीक, का, अरे, एतिया, बड़ा। क्या हुआ? कोन अपन ममा ससुर ला अरे यार कथे? तो क्या हुआ बोलने से? माँ कसम, अरे हमर छत्तीसगढ़ में परंपरा हे, ममा ससुर के धुरिहा ल पाँव परथे, धुरिहा ल पानी देथे। धुरिहा से पाँव पड़ते हैं? हाँ, धुरिहा ल पाँव परबे, मुंह ला ढांक के। अच्छा, हाँ। हाँ, हाँ, ठीक। मुंह ला ढांक के पाँव परबे अउ आशीर्वाद लेबे। हाँ, ठीक है, डर, ठीक है। दिमाग टेंशन करत हे। भाभी, ए भाभी। कहाँ यार भाभी तेज ना। देवर से कर दुरिहा पाँव परत हे, पहाड़ के कुरा ससुर के हाथ के हालत के सब। बाप रे, हे भगवान, चाहते थे मैं जहर खा के मर जाऊं भगवान। मैं तैयार हो गई हूँ, चलो ना जल्दी। मैं खुद तैयार हो गया हूँ ना, चल। अरे, मैं कैसी दिख रही हूँ? हमन कहाँ जात हन? मेरे घर पूजा में। माँ कसम, भगवान मन देख के शरमा के भाग जाई। एको कनी वो पूजा अर्चना में भगवान आए होई तहू मन, त इसने पूजा म जाबो। तो इसमें क्या खराबी है? चलो जल्दी गाड़ी वाड़ी निकालो। हाँ, चल ले जल्दी आ। मरना है मर, हमला का करे बरे। तुहर घर के मन तो घलो जाने ते कैसे रथत तेला। चल ठीक है, मैं जावत हों। चल। आप यहाँ सोए हो? टाइम का कदर नहीं है आपको? पूजा में जाना है। चलो उठो। अरे, फिर लाइनर ला लगाय ल भुला गयो। हे भगवान, या तो एला लेग जा या मोला लेग जा, या दुनों झन ला लेग के उहें सजा दे। का? ठीक है, चलो भाई, बहुत देर हो गया है। चलो ना, जल्दी चलो। हाय ब्रो। हेलो, नमस्ते। पूजा चालू हो गई का? पूजा कब तक खत्म हो गे हावय। खत्म हो गई? चलो आओ, प्रसाद वरसाद खाओ। आप ही के कारण लेट हुई हूँ मैं। बैठो यहाँ, अब पूजा भी खत्म हो गया है। हे भगवान, मैं का कर डारे। मम्मी। नमस्ते, जय जोहार संगवारी हो। देखे, उल्टा चोर कोतवाल ला डांटे, इही ल कथे, नाच न जाने आंगन टेढ़ा। खुद तो साले लेट करे हे, हैं? अब मैं हा नवा नवा लाने हों रे, कोई प्रकार के विघ्न बाधा मत आए, ऐसे कि ओकर ख्वाहिश पूरा करे बर एकदम 9:30 बजे के तैयार होए हों। अब ये 10 बजे के मेकअप करत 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 1:30 बज गे, ले बता। अइसने डौकी मेकअप करही यार। अच्छा, ये बताव, पूजा में कैसे पहिन के आथे? बढ़िया धार्मिक कपड़ा पहिन के आथे। अब ओकर पूजा कपड़ा ल देखे हो? तो अइसे भी नहीं होना चाहिए। क्या फुसफुसा रहे हो? अंदर आओ, चलो। आत हों, आत।